Bismillahi rahmani rahim. Musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray miɗo jarna on e ƴellitagol vidéoji ɗi mi saakitata ɗin. Ko wano non kadi jokkondirgol e an ka ɗerol an Facebook, maa ka chaîne an YouTube. Hannde haray miɗo yiɗi ƴellintingol en yoga e piiji ɗi men jokkani en ko yowitii e wallitagol yimɓe ɓen fii ɓeydugol faamugol Qur'aanaare nden, woni hella ka janngugol, maa hella ka firugol, maa e piiji goo kadi ko yowitii e defte cewɗe, maa ko yowitii e pulaaku men ngun. Haray ɗum ɗon non fof ko yiɗugol tawtodeede e wallitagol e sattirteeɓe ɓen seeɗa, maa fuɗɗiiɓe ɓen no ɓe yahra yeeso, hella ko yowitii e janndeeji maa e neediiji. E haray ko ɗum ɗon ronnunoɗen mawɓe men ɓen, hino hatonjini, yo en tawe kadi e taweteeɓe moƴƴingol oo aduna ɗoo, e taweteeɓe kadi maa huuwondirteeɓe, hara e wonaali tun e okkorteeɓe maa doomooɓe e pinal. Haray ko ɗum ɗo mi faalaa on ƴellintinde. On jaaraama kadi e wallitugol lan saakitugol, ɓeydugol humpinde, humpitude e jamaa heewuɗo. E haray e ɗiɗo golleeji, e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Addallu ala khayri ka fa'ilihi." Tindinɗo fii moƴƴere, maa tindinɗo moƴƴere ka woodi, haray no waawi, no wa'i wa golluɗo on. Haray non ko aldaa e ninnitagol, haray ko atti kon ko ndee ɗoo Alqur'aanaare, e no tinirɗon nii, haray ko Alqur'aanaare électronique, e hiɗe waawi udditude, ƴellitoɗen ko henɗum woni nder ton. No gasa on tinii ko woni ko nder ton, ko kaamiluure e defte cewɗe goo, ko wano non kadi e karambol. Jooni haray en ƴettay karambol ngol. On yaafoto. En ƴettay karambol ngol, jannginen ɗoo seeɗa. Mi holla on ko honno feƴƴirta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haray defte, karambol ngol, min ni on ko karambol électronique. E piide misal, si mi ƴetti karambol ngol, mi tuggi ngol ɗoo, mi ɗaɓɓitay haalaaji ɗin. English, Urdu, French, German, Spanish, اللغة الفلانية. Pulaar. Mi nani o limii haalaaji boy, ino e nder mum Pulaar. Haray e baawɗe Alla e muuyannde makko, haray ko min firi Pulaar on. Jooni, ɗe waawi meemude aaya gooto. On taguɗo, o fonndindiri. الذي خلق فسوى. Jooni, وجوه يومئذ خاشعة. Nden ñannde, geece goo ko hoyɗe. Eey, hiɗa, so a meemi suuratol ngol, o janngay ngol fow. Si a meemi limoore ɗerol ngol, ɗum ko numéro page on, o janngay mo fow. Si a meemi aaya gooto, o jannga aaya gooto. E piide misal kadi, ɗa waawi waɗde o jannga, o fira. Quran with translation. Ƴetta ceernoojo. Abdul Basit. Wano waɗen, والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. On eɓɓuɗo, o fewni. Hiɗa waawi waɗde kadi, o jannga suuratol ngol fow. الغاشية. سورة الغاشية. A ɗuytay volume. A ɓeyday. Si ɗa faala neeɓingol janngin on. En fuɗɗorii innde Allah. Ɗo mi neeɓini. Huuɓuɗo yurmeende. Miɗo waawi yawnude. Heerorɗo yurmeende. Mi artira ka wonno ɗon. هل أتاك حديث Mi ɗuytay volume on. E defte kadi kewɗe no e nder mum. وجوه يومئذ خاشعة. Wano abajadaaje ɗen. كاف، تاء، دال. E piiji gon ton kadi, haray ko chargugol o gollirta, hina batterie. E haray meɗen yeeya paquet on fow. Haray ko min yeeyata ko 85 euros. Ɗum ko euro 85. Mbuuɗi 80 euro, ɗum hara ko min yeeyirta ɗum ɗon ko junngo e junngo. Haray noon Europe ɗo nokkeeli buy no waawa o heɓaade, e piide misal wano Hollande. Saare kala ka association ma mojobere fulɓe woni, haray ɗa waawi heɓude ɗum. Ɗum yimɓe men ɓen, ɗum woni si ko Amsterdam, maa ko Utrecht, maa ko Tilburg, maa ko Eindhoven, maa ko Rotterdam, maa Enschede, Apeldoorn, haray ɗiɗo nokkuuli fof hiɗa waawde, Roosendaal, ɗiɗo fof si a jokkondirii wano e ceernooɓe wonɓe ɓen ɗon, ustaasiiɓe ɓen, maa hooreeɓe association ɓen, hiɓe waawa ma humpitude honno heɓirta, e hara kadi ko aldaa e sonnja o, maa a jokkondiri e an min, mi jonnoyay e jokkorde an nden e nder yewtere nden ɗo. E ko wano non kadi, e wano France kadi, on tigi no waawa heɓude ka musiɓɓe men marɓe nde mojoɓere ɓe fii darnugol e balla, e nokkuure e fii julɓe ɓen fof, way iwɓe ɓen e wano Lagine. Ɗum ko association Guinée won ɗon ɗon, e hino e maɓɓe wano Ceerno Abdourahmane Bari. E si ko Belgique kadi, hiɗa waawa heɓude si a ari Rue Brabant ka ma Rue Verte, ano Rue Verte, e ka Alaji Sansi en ɗa, maa ka Alaji Sadio, maa ka Koto Julde. E ko wano non kadi Liège, si a jokkondiri e Oustaz Mohammad Alpha, ma ɓe ka juulirde Masjidu Taqwa. E Anvers, si a jokkondiri wano Koto Jeyla, ma association Guinée won ɗon ɗon, ma Alaji Ciwto. E si en ƴetti wano Allemagne, ɗa waawi jokkondirde kadi e an, ma musiɓɓe men wonɓe ɓen e Dortmund, ɗum ɓe marɓe ɓe ɗen juulirde nden, e wano Imam Bari, ma Koto Mad Alpha, ma musiɓɓe men goo kadi no ton, wano kadi e gorajo an no ton kadi wiyeteeɗo Alpha Umaru, wonɗo e saare nde woɗɗaaki e Dortmund ɗon. E ɓe ɓe Dortmund, hiɓe anndi fii makko, ka saare makko ɗon kadi yimɓe ɓen buy soodi defte ɗen. E ko wano non kadi Angleterre, England, hiɗo waawi jokkondirde e Alaji Mahmoud Ɓuriya, ɗum ko ceernooɓe men, imaamuɓe kadi e juulirde e ton, ma e Modi Abdul Karim, ɗum ko sagata men wakkiliiɗo jeyaaɗo ka pottal fii ɓantal e ka mojobere UFDG, ma Ceerno Ɓooyi Ɓuriya, ma Koto Mohammad Lamin won ɗon Birmingham. E haray ɗiɗo nokkeeli fof hiɗo waawa heɓude. Mono faalaa kadi e ɗii nokkuuli luttuɗi ɗo, hay Espagne kadi, e Espagne tigiri kadi, on tigi no waawa heɓude. E deftere nden, ko mi yeeyata nde ko mbuuɗi 85, 85 euros. Si tawi noon on tigi wano wonɗo Amérique, ma wonɗo Asie, ma wonɗo Australie, ma wonɗo no e leydi o leydi, mbiɗa waawi mo haray kadi postande. Kono haray ko yoɓa men menen 85 euros, ko yoɓitee kon ka poste, haray ko kanko fawtoto ɗum. Wano Amérique, mbiɗa wowi naɓande yimɓe ɓe wano hella 115 euros, euros 115. E piide misal, si en ƴetti mbuuɗi deftere nden ko 85 euros, haray kanko ko o yoɓi ko hella euros 30. E haray ko ɗum ɗon men naɓiranta wano woni ɓe ton. Ko wano non kadi e nder Europe ga nokkeeli buy, haray meɗa waawi ƴettude ɗon ko poste on, frais poste on, haray mi naɓana on tigi deftere nde. Wano wonɓe ɓen Afrique, sattende no woodi e mum seeɗa ka naɓugol ton, hiɗon humpiti. E wano Afrique poste ordinaire ɗuuɗaa fayda hewtugol. Ko ɗum naɓugol ngol ton ko ɓurata ko DHL men gollirta. Ko woni tun haray DHL hino satti. Wano mi postorani woɓɓe Sénégal, ko wannon kadi Angola. Hara deftere coggu mayre nden tawaaka ko fanɗi o on tigi ittay e 115 euros. E haray ko ɗum ɗon men wowi naɓirde. Si a watti ɗon no coggu deftere nden, haray ko hella 200 euros. E wonde haray no satti, wano Afrique hino maapini men moƴƴa. Men ettoto kadi defte ɗen no yaara yeeso ton, haa Lagine, haa ɗiɗo nokkeeli fof. E ni ni junngo memata tumbo hoore, kono ko ngal ɗattal ɗon. Golle ɗen ɗo ɗe lanndi waktu buy, wano hella duuɓi 7 meɗen gollude e hoore ɗum. Men ukki waktu amen buy, e doole amen buy, ko wano non kadi e jawle amen buy. Haray ko ɗum ɗon jama on ɓeydata kañum kadi wallitaade fii no ɗiɗo golleeji yaara yeeso. Haray ko mi wi'i on, nokku o kala ka wonɗon, si en waawi faamondirde e jokkondirde, deftere nden no waawi hewtugol on. E haray kadi ko men innata kadi, si tawi karamol ngol boni, a waawi humpondirde kadi, haray meɗen waawi sanjande on karamol ngol, wattitugol ngol e gonngol goo, tawata non hara on jonnitay men karamol lasiliwol ngol. Fii menen kadi ko men jonna ɓe ka usine e nder dumunde ko yawtata hitaande. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray ɗi MP4 ji ɗo, ko Qur'aan on fof hino fira e nder majji, e janngin Huzayfi, Huzayfi jannga e Aarabe, min mi firta ɗum e Pulaar. Qur'aanaare nden fof, on tigi no waawi, ko wanno kadi deftere Lahdariyu nden kadi fof hino nder ton, e ngurndan Nulaaɗo ɗan fof kadi no nder ton, fof hino waɗa e Pulaar. On tigi no waawi jentorde ni écouteur no e mum, on tigi no waawi waɗde ka oto, on tigi no waawi huutorde ka ordinateur makko, e haray hino wallitoo kadi moƴƴa fii rewtagol ngol, tentini non wano ɓe hettotaako ɓen jooɗagol nokku nguutu. E si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray oɗo MP4 ko mbuuɗi 100 men yeeyata mo. Haray ko 100 euro woni ko men woni mo e yeeyude. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, haray meɗen jogii CD ji goo kadi, wano o CD ɗo ko fii hajju, haray ko DVD, on tigi no waawi wattugol mo, o humpitoo ko honno hajjirtee, a yi'ay mbodo memminotoo ngo, honno dessin animé, ko honno hajjirtee, ko honno umra waɗirtee, ko honno Madina juurortee. Haray ko o jarata ko mbuuɗi 10, 10 euro. Ko wano non kadi, oɗo CD kadi ko taariha Fuuta Jaloo woni e nder makko. E haray ko mi waɗi fii almaami ɓen Fuuta e ko honno laamorano, honno duɗe ɗen wonirino ton, e haa idi Fuuta Arsilaamaaku Fuuta Jaloo, Fuuta théocratique e Sinca haa Porto ɓen naati. Ɗum non kadi haray ko 10 euro. Si ɗum non feƴƴi kadi, wano Qur'aana on kadi, meɗen mari CD ji, wano juzu Amma on, e juzu'u Tabara on, ko wannon kadi e juzu'u Mujaadalati on. E oɗo kadi ko taariha Nulaaɗo on, ngurndan maɓɓe ɗan fow no e nder oɗo CD, adi ɓe jibineede haa ɓe faati. Ɗum kadi haray ko mbuuɗi 10 woni ko jarata. Wano oɗo ko deftere Lahdariyu nden foppo woni ɗo e MP4 firaaɗo e Pular, mi jannga, mi firta e Pular. Oɗo kadi haray ko mbuuɗi 10, wondude e deftere nden. Miɗo waawi on takkodude, takkidande e deftere nden. Haray on tigi no waawi fiinude hoore mum, on tigi no waawi humpitaade deftere Lahdariyu nden hinde moƴƴi fii laaɓal e fii no on tigi andirta no o salligorta, no o taamorta, no o sonnaajo laaɓirta, ko honno lonngal lootorte, ko wannon kadi on no on tigi heɓɓitorta julde si boniri mo. Haray ɗiɗo piiji fow, e goɗɗi goo kadi, si tawii haaju mon yani e mum, wano fii defte Pular, e ɗum ɗon fow haray wonde hino weeɓira e juuɗe amen, fii en ɓeydu wallindirgol. Haray non, so on soodii ɗo, ko on walliti golle amen ɗen, si min hendike menen kadi mbuuɗi men huutora fii golleeji goo kadi, e ɓawto ɗum kadi men gollira kadi fii haajuuji amen hertuɗi. E so watti illa wano ɗum ɗo nii, no gasa haray buy e mum, no gasa haray ɗon suti. So watti illa ko bindi ni kadi haray miɗo e hoore e gollitagol, on gollugol kadi fii Qur'aana on yo yaltu e deftere. Son watti illa. Miɗo jokki ɗo ni kadi gollitagol Qur'aana mo mi firi on ɗo himo e bindi. Miɗo gollude hoore ɗum ɗon kadi fii no ɗum ɗon kadi yaltira e kaamiluure tawata ngoya senngo ko Aarabe winndi, ngoya senngo ko Pular winndi, fii yo weeɓan kadi yimɓe ɓen waawugol ƴellitagol ɗum ɗon. E wano Français on no mari version française on, maa anglaise on, sifa ɗin ɗon piiji fow haray no wallitoo fii jannde nden. Ko wi'eten kon haray ko en ɓeydu wakkilaade. Hannde hannde ko adundiroo jokkaa ka aduna ɗo e foolotiro, fii woni gannde woni fii pinal maa yeeyugol pinal mum. Haray enen kadi hiɗen haani taweede e ɓen adundirteeɓe. Ɗum ko ɗum Alla on daali, "Wa fii zaalika falyatanafasil mutanafisun." Haray ko e ɗum ɗi moƴƴereeji woni foolondirayɓe yo foolotir. Haray non jokkorde an nden ko 0031 8, yaafo ɗon, 0031 684 180 344. 0031 684 180 344. 0031 684 180 344. Ɗum ɗon ko téléphone Hollande. Belgique kadi ɗo waawi jokkondirde e an ka 0032 465 63 13 62. 0032 465 63 13 62. 0032 465 63 13 62. Ma hiɗa waawi jokkondirde kadi ka réseaux sociaux ji, wano Facebook, ma WhatsApp, ma Imo, ma Viber. Haray huutore numéro an wonɗo on e Hollande on, 0031 684 180 344. Haray ɗo hino yaawi ka henndotoɗon lan ka hella ko yowitii e réseaux sociaux ji ɗin. Musidɓe, haray mi jarni on, mi salmini on nokku kala ka wonirɗon. So on heɓii feere kadi, on wallitoto saakitugol ngol, partagugol ngol ka réseaux sociaux ji. Haray mi salmini on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.